Echa Akashvani Itanagar mula puchi ini asuli ni etani chi Idu Mishmi aho lake ji dargalambo. Echaho America ne Israel me Iran ma amuga kolombo Prime Minister Narendra Modi me buni atibu puchi CCS meeting chi dagama Home Minister Amit Shah, Defence Minister Rajnath Singh, External Affairs Minister S Jaishankar done Finance Minister Nirmala Sitharaman me giga bada ahoga. Amaho Prime Minister Narendra Modi me Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu ga phone gane civilian imu bu chipo chichaga hibada la hoga. Iran ma amopa Israel me ona Hezbollah member anbo jimu Lebanon ma chi Beirut done kisa atika ukhoma bom lategada ahoga. Ali bom lategalada ne Israel Air Force ma chi me la hoga ne bom he Hezbollah member anbo jimu ma cha lategalada la hoga. China gor proga atipahi dola prane thobuji nane Arunachal Pradesh Governor Lieutenant General Retired KT Parnaik me Assam Tezpur ma Gajraj 4 Corps ma chi army ajalambugo chichaga maho lagane. A corps ma chi heta Gambhir Singh done baha army ma chi heta shagaru imu alambugo chicha ogibada ahoga. Arunachal Pradesh Chief Minister Pema Khandu, Deputy Chief Minister Chowna Mein done Arunachal Lok Sabha MP Tapir Gao me buni MP done Railways keba Parliamentary Standing Committee ma chi Chairman Dr. CM Ramesh go chorwa gane Arunachal Pradesh keba railway project joga ando chipo chichaga lada la hoga. A meeting mane echaho railway project joga shone dobai we lapra ge ukho thopu chipo chichaga lada la hoga. Arunachal Pradesh government ma chi IPR department me echala puchi ahor ma chi ne hiu ma chi niliba Itanagar TNZ Cinemas mane asuni ga bane film festival akhaga oda la hoga. A festival mane taju lake ikisa thopu chipo chichaga workshop akha aidone nosa ajiya imu alambugo chichaga we program akhaga o maho Arunachal lapra ge ayo ta India tika chi thokha eko burma no bana we uta chigene ali festival akhaga jida la hoga. A maho nosa jiya ajo thuya done kisa imu me a festival ma yate ji nane Chief Minister Pema Khandu me la hegada ahoga. Buni niga East Siang District Napit atikone Founding Day done Annual Award Function akhaga maho Adi Artist Association me award handega ma Talut Mize Lifetime Award he ashega Guni Pertin haga bada ahoga. Pertin me doniye sodak angung ashe mane ahoi ba baha inu mamro khe taro khe ni machin no ashe tuchida laga. Sanju Samson me 50 bol ma 97 run hutega mane India me eboya Kolkata ma chi Eden Garden mane West Indies he manga wicket mane anegene semi final ma khiga bada ahoga. A muhe ho West Indies me 20 over ma kapi wicket ebo baya gene 195 run hutia pachida laga. Arunachal Pradesh ma chi Mesom Singhi me echaho Hyderabad mane KIO Karate National Championship akhaga ma eman begane yako lombo chi kata emaga mane gold medal anega bada ahoga. Echaho gold medal anelaga buiniga Mesom Singhi me echaho Hyderabad mane training ahitoga da laga. Etani chi Idu Mishmi aho alima o dabai.